نیامہٕ صٲب دپان، صبرٕچ شربت کۭژاہ جان، دم دم گٔژھمو دِلو جان۔ چو نیامہٕ شربتِ انارے، یی دارے تی ہورے، گٔژھۍ سا بہٕ چانے امارے۔ بوٗزتھٕ کیٛاہ ونان؟ صبرس پٮ۪ٹھ ونان۔ یعنی کہِ یۄس یہِ وتھ چھِ، ییٚتہِ چھِ صبر کرُن۔ حضرت علی ونان، دپان، صبر وہ سواری ہے جو اپنی سوار کو گرنے نہیں دیتا۔ صبر ہسا چھُ سُہ گُر، سۄ سوٲرۍ، یُس نہٕ پننہِ سوارِ زٕہٕنۍ دی گِرنہٕ۔ تہٕ یعنی کہِ صبر یُس چھُ، صبر چھُ یتھ منٛز گۄڈٕنیتھٕے۔ یتھ منٛز یُس تہِ ژاو، أمِس چھُ بس صبر کرُن۔ وٕچھو، یِم تہِ پیغمبر آے، کۭتیاہ صبر پیٚیہِ تِمن کرٕنۍ، کۭتیاہ امتحان، ایگزام لٔگۍ تِمن۔ خۄدا دَپان، مطلب، وٕنہِ زَن آسہِ ژےٚ دوس کانٛہہ یا کٲنٛسہِ سۭتۍ برادٔری۔ اہن حض۔ ژٕ آزماوان نا سُہ، کِنہٕ وۄپَر آزماوان؟ نہ۔ ژٕ چھَکھ سُہ آزماوان۔ آزمٲیشی گٔے یہِ صبر۔ صحیح۔ پَتہٕ چھِ گژھان آزمٲیشہِ۔ یِتھَے کٔنۍ چھِ یَتھ وَتہِ منٛز گژھان آزمٲیش۔ پیٖر طٲلبَس کَران، طٲلب پیٖرَس کَران، یا پَتہٕ برٛونٛہہ کُن پَکان تہٕ، مطلب، خۄدا کَران آزمٲیشہِ۔ یہِ ہسا یہِ حضرت یعقوب اوس پیغمبر، اوس نا؟ خۄجہِ اوس، محل اوس تٔمِس حضرت یعقوبس۔ أمِس ٲسۍ ستھ نیٚچی، ستھ کورِ آسہٕ أمِس۔ حضرت ایوبس۔ اچھا، ایوب۔ حضرت ایوبس۔ اویز اوس اکھ جگہ اکھ، یہِ اوس تتہِ روزان۔ أمِس آسہٕ ستھ کورِ، ستھ نیٚچی۔ بیٚیہِ ٲسۍ أمِس 500 جورٕ ٲسۍ أمِس، یہِ ہسا یہِ، داند، گاوٕ، 500 جورٕ ٲسۍ أمِس اوٗنٹ تہٕ اوٗنٹنہِ۔ بیٚیہِ ٲسِس، یہِ ہسا یہِ، 5000 ٲسِس کَٹھ وَٹھ، یِتھَے کٔنۍ ٲسۍ أمِس، تمام چیٖز ٲسۍ أمِس، تمام فیسلٹیٖز آسہٕ أمِس۔ تیوٗت گُزارٕ اوس أمِس، یَتھ نہٕ کانٛہہ حدٕے چھُ۔ حضرت ایوبس علیہ السلامس اوس تیوٗت گُزارٕ، یَتھ نہٕ کانٛہہ حدٕے چھُ۔ تہٕ یہِ اوس غریٖبن غرباتن کران واریاہ ہیلپ، مۄنٛڈن، مسکیٖنن، واریاہ ہیلپ۔ بیٚیہِ اوس خۄدایس ہر وِزِ شُکر گُزار، خۄدایس اوس واریاہ قریٖب۔ تیوٗت قریٖب اوسُس، مان تہٕ ژٕ، ییٚلہِ تہِ کُنہِ جایہِ وٕچھِ ہا نا کُنہِ جایہِ کٲنٛسہِ سختی وختی، تٔمِس اوس یورَے گژھان ہٮ۪تھ پونٛسہٕ، دولت۔ سۄن اوسُس، رۄپھ اوسُس، یہِ ہسا یہِ گُدام ٲسِس بٔرۍ بٔرۍ مالَس تِم، یِمو نہ یہِ چھُ آسان دانہِ، توٚمُل ووٚمُل، سٲری چیٖز ٲسِس۔ اہن حض۔ اَمہِ پَتہٕ ٲس أمِس اَمہِ وِزِ 60 ؤری وٲنٛس۔ اَمہِ وِزِ ٲس أمِس 60 ؤری وٲنٛس۔ تہٕ أمِس ٲسۍ بٲے تہِ۔ یِم چھِ اَکہِ دۄہ مَناوان فنٛکشَن أکِس جایہِ۔ أمۍ سٕنٛدۍ یِم بَچہِ چھِ سَتھ، بیٚیہِ بابتھٕر وابتھٕر، بیٚیہِ کورِ، یِم چھِ فنٛکشَن مَناوان۔ تہٕ پَتہٕ ٲسۍ یِم کَران نوش واریاہ، یِم نیامژٕ یِم آسہٕ، یِم ٲسۍ یِم تہِ نوش کَران تہٕ ٲسۍ یِم کَران، مَزا پَزا ٲسۍ کَران۔ تہٕ اَمہِ وِزِ گٔے کٲم، شیطان آو اور۔ اور آو شیطان۔ مگر یہِ چھُنہٕ، حضرت ایوب چھُنہٕ اور گوٚمُت کینٛہہ، یہِ اوس بیٚیِس جایہِ، یِمن ٲسۍ واریاہ مکان۔ اور آو شیطان۔ شیطانس ووٚن خۄداین، ایوب چھُ مےٚ واریاہ، ووٚنُن شیطانس، واریاہ مطلب قریٖب چھُ مےٚ سُہ، واریاہ چھُ سُہ لُکن کران مدد، ہیلپ چھُ، عبادت چھُ کران، شُکر گُزار چھُ، سُہ چھُ مےٚ واریاہ نزدیٖک۔ دوٚپنس، ژےٚ چھَتھ نا تٔمِس سارے آسٲیشہِ کٔرمٕژ ادا؟ تٔمِس چھِ ژےٚ سٲری چیٖز دِتمٕتۍ۔ اوے چھُے ژےٚ رٲضۍ، اوے چھُے ژےٚ خۄش۔ بوٗزتھٕ؟ اوے چھُ سُہ چٲنۍ عبادت کران۔ تہٕ دوٚپنَس، ژٕ چھیڑ أمِس کُنہِ چیٖزَس سۭتۍ، پَتہٕ وٕچھو، سُہ روزِ ہا یُتھُے کِنہٕ فرق یِیہِ۔ یہِ چھُ قرآنَس منٛز تہِ دٔلیٖل، بایبلَس منٛز تہِ دٔلیٖل۔ تہٕ وۄنۍ گوٚو چھِ یہِ مُختٔلِف رایہِ۔ أکِس منٛز چھِ ترٛےٚ کورِ ہٲیِتھ، سَتھ نیٚچی ہٲیِتھ، بیٚیِس منٛز چھِ مطلب 70 وٲنٛس ہٲیِتھ، 60 ؤری وٲنٛس۔ اَمہِ وِزِ ٲس أمِس 60 ؤری وٲنٛس۔ اَمہِ پَتہٕ گٔے کٲم، یہِ چھُنہ وۄنۍ بیٚیِس مکانَس منٛز، أمِس وٲژ شیٚچھ۔ یِم ہسا ژےٚ جب ٲسی، بیٚیہِ نوکر ٲسی تِمن سۭتۍ، تِمن ہسا آیہِ ڈاکوٗ، تِم سا پَکنٲیِکھ۔ تِم سا نِہَے۔ تَتہِ سا مٲرۍ ہے تِم، بہٕ آس کُنُے زوٚن تہٕ بہٕ یوت بَچوس، یُس یہِ شیٚچھ ہٮ۪تھ آس۔ تہٕ أمِس آیہِ نہٕ تغیٖر تبدیٖلی کِہیٖنۍ۔ ییٚمہِ سُنٛد مال اوس، تٔمۍ سٕے کُن گوٚو۔ تہٕ اَمہِ پَتہٕ آیَس بیٛاکھ شیٚچھ۔ دوٚپنَس، یِم ژےٚ گُدام وُدام ٲسی، تِمَن ہیوٚتنَے نار۔ تِم مۄکلے سٲری۔ تہٕ اَمہِ سۭتۍ تہِ گوس نہٕ کِہیٖنۍ۔ اَمہِ پَتہٕ چھِ أمِس گژھان کٲم، یُس ہسا محل چھِ، تَتہِ ہسا ٲسۍ فنٛکشن چلان، یِتھ کٔنۍ چٲنۍ بَچہِ وَچہِ ہُہ یہِ۔ اَکھ بَچہِ چھُ أمِس یِوان نادَس، یِہوٚے نا، یہِ دَپان چھُ تَتھ آو یہِ ہسا یہِ طوٗفان، تَتھ پیٚیہِ تِم لَبہٕ وَبہٕ پَش وَش، تَتہِ موٗدۍ سٲری۔ تَتہِ مۄکلے سٲری۔ تہٕ أمِس چھُنہٕ اَمہِ سۭتۍ تہِ گژھان کینٛہہ، یہِ چھُ دَپان مطلب، اَمہِ پَتہٕ چھِ أمِس یِم اوٗنٛٹ ووٗنٛٹ، بوٗزتھٕ؟ دوٚپَس، یِتھ کٔنۍ ہسا پیٚیہِ تِمن ترٛٹھ، تِم ہسا گٔے ترٛٹہِ تَل، موٗدۍ تِم۔ روٗد وۄنۍ یہِ، گوٚو وۄنۍ یہِ غریٖب۔ مکان چھُس، مگر واریاہ یُس مال جاداد واداد اوس، سُہ مۄکلیو سورُے۔ مگر یہِ چھُ توتہِ خۄدایَس واریاہ، مطلب، قریٖب، واریاہ تٔمِس شُکُر گُزار، واریاہ صبر چھُ أمِس۔ صبرَس منٛز اوس یہِ نمبر 1۔ تہٕ اَمہِ پَتہٕ گٔے دٔلیٖل، تہٕ أمِس درٛاے پھٮ۪پھر۔ وۄنۍ چھِ أمِس زنان سۭتۍ، بس، اکھ زنان چھِ أمِس۔ أمِس درٛاے پھٮ۪پھر۔ ییٚلہِ أمِس پھٮ۪پھر درٛاے، تہٕ یِم أمِس وۄنۍ نوکر چاکر چھِ، باقٕے چھِ یا بیٛاکھ بچہٕ چھُ، تہٕ یِمو دوٚپُس، "ہے، لارِ اَتہِ سٲری اَسہِ، ژٕ نیر سا ییٚتہِ۔" گوٚو یہِ دوٗر أکِس جایہِ، کھۄپرا اکھ بنٲوٕن تہٕ بیوٗٹھ أتھۍ۔ مگر یہِ چھُنہٕ وۄنۍ کھۄپرِ منٛز بیٚہان کینٛہہ، تہٕ یہِ بیوٗٹھ سوٗرس پٮ۪ٹھ۔ یہِ چھُ یِہوٚے سوٗرٕے اَتھ کران علاج، یِہوٚے مَتھان، تہٕ بیٚیہِ چھُس یہِ زنان کران خدمتھا ودمتھا، چھِ زنان کران۔ وۄنۍ چھِ أمِس زنان گژھان، یہِ چھِ کران لُکن یِہوٚے خدمتھا ودمتھا تہٕ کران گرٕ کٲم ورٕ کٲم۔ تہٕ اَنان چھِ برابٔدی، کران چھِ أمِس دیکھ بال۔ تہٕ ییٚمہِ وِزِ وۄنۍ تِمو بوٗز یِتھ کٔنۍ چھِ دٔلیٖل، حضرت ایوبس چھُ یِتھ کٔنۍ دود کوٚرمُت، تہٕ ییٚمہِ سٕنٛدِ سۭتۍ سا لارِ اَسہِ تہِ سُہ۔ دیُتُکھ نہٕ أمِس گرٕ وۄنۍ اَژنہٕ کِہیٖنۍ، أمِس دیُتُکھ نہٕ گرٕ اَژنہٕ کِہیٖنۍ۔ اَمہِ پَتہٕ گٔے دٔلیٖل، ییٚمہِ وِزِ نہٕ أمِس یِم گرٕ چھِ اَژنہٕ دِوان کِہیٖنۍ، وۄنۍ چھِ یہِ کران موٚزوٗریا پوٚزوٗریا، اورٕ یورٕ ہُپٲرۍ یَپٲرۍ، تہٕ چھِ أمِس یہِ پَکناوان۔ تہٕ اَمہِ پَتہٕ چھِ گژھان دٔلیٖل، یہِ چھُ کران کٲم، أمِس چھُ سَمکھان شیطان۔ کٔمِس؟ أمۍ سٕنٛدِ زنانہِ چھُ سَمکھان شیطان۔ دَپان چھُسَن، یہِ ہسا یہِ، "اگر بہٕ یہِ ٹھیٖک کرن، بہٕ وَنَے ژےٚ علاج أمِس، ژٕ کر أمِس تِم علاج، یہِ گژھِ ٹھیٖک۔" تہٕ مگر پَتہٕ چھُے نہٕ تۄہہِ چھُو وَنُن یہِ کینٛہہ، یہِ گژھِ نہٕ پَتہٕ وَنُن، "بہٕ کوٚرُس خۄدایَن ٹھیٖک"، أمِس چھُ وَنُن، "بہٕ کوٚرُس شیطانَن ٹھیٖک"۔ اَمہِ پَتہٕ گٔے دٔلیٖل، یہِ چھُ مطلب، آے یہِ أمِس، أمۍ ووٚن أمِس، دوٚپنَس، "شیطان چھُ وَنان یِتھ کٔنٮ۪تھ، ژٕ چےٚ سا شراب، ژٕ کھےٚ سا ہُہ، ژٕ کھےٚ سا یہِ نہٕ جٲیِز چھُ کِہیٖنۍ، ژٕ ہسا گژھکھ ٹھیٖک"۔ مگر پَتہٕ ٹھیٖک گٔژھِتھ نسا چھُے نہٕ ژےٚ وَنُن کینٛہہ، "بہٕ کوٚرُس خۄدایَن ٹھیٖک"۔ ژےٚ چھُے وَنُن، "بہٕ کوٚرُس شیطانَن ٹھیٖک"۔ أمۍ دیُت أمِس، دوٚپنَس، "ہے، ژےٚ چھُے، یہِ ہسا یہِ، 100 کوڑِ چھُے ژےٚ میٛانہِ طرفہٕ، یہِ ہسا یہِ سزا"۔ أمِس ووٚنُن زَنانہِ، "100 کوڑِ چھُے ژےٚ میٛانہِ طرفہٕ سزا۔ ژےٚ کوٚرُتھ واریاہ بوٚڑ گۄناہ، پاپ کوٚرُتھ ژےٚ۔" تہٕ ژٔج یہِ، گٔے یہِ، وۄنۍ روٗد یہِ کُنُے زوٚن۔ کُس روٗد؟ کُنُے زوٚن چھُ، وۄنۍ چھُنہٕ اَتہِ کٕہٕنۍ۔ چھُ تکلیٖف، مگر أمِس گوٚو وۄنۍ حد، واریاہ حد۔ ییٖتِس کالَس اوس نہٕ یہِ خۄدایَس منٛگان دِلہٕ جانہٕ کہِ مےٚ کَر ٹھیٖک۔ وۄنۍ پیوٚو نا یہِ؟ أمۍ ووٚن خۄدایَس، دوٚپنَس، "ہے، وۄنۍ کَر تہٕ مےٚ ٹھیٖکٕے۔ وۄنۍ گوس بہٕ زَنانہِ روٚستُے، یہِ تہِ ژٔج وۄنۍ، ہُہ تہِ گوٚو، یہِ تہِ گوٚو، سورُے مۄکلیو وۄنۍ۔ تہٕ یہِ ہسا یہِ، وۄنۍ کیٛاہ کَرٕ بہٕ؟" دَپان، خۄدایَن سٕنٛدِ طرفہٕ آیہِ أمِس آواز، دوٚپنَس، "یہِ ژےٚ یہِ کھۄر چھُے، اَمہِ سۭتۍ ترٛاو ژٕ اَتھ پٮ۪ٹھ لَتھ زٔمیٖنَس پٮ۪ٹھ، ترٛاو ژٕ لَتھ زورٕ سان۔" ییٚلہِ أمۍ لَتھ ترٛٲو زورٕ سان زٔمیٖنَس پٮ۪ٹھ، اَتہِ درٛاو چشمہٕ اَکھ، اَتہِ درٛاو ناگ اَکھ۔ دوٚپنَس، "کَر اَمہِ سۭتۍ سرٛان، اَمہِ چشمہٕ سۭتۍ کَر سرٛان، نیٚبرِم زَخٕم بَلنَے اَمے سۭتۍ، بیٚیہِ چیٚیہِ یہِ، أنٛدرِم زَخٕم، أنٛدرِم دٲدۍ بَلنَے اَمے سۭتۍ۔" دَپان، منٛزٕ گوٚو کینٛہہ ٹایم، یہِ گوٚو ٹھیٖک۔ ییٚلہِ یہِ ٹھیٖک گوٚو، اَکہِ دۄہ چھِ اَپٲرۍ پَکان أمۍ سٕنٛز زَنان۔ أمۍ دوٚپ، "بہٕ دِمہٕ تٔمِس نظرا۔" أمۍ وٕچھ اَتٮ۪تھ یہِ ٹھیٖک اورٕ دورٕ نفرا۔ دوٚپنَس، "ہے، فُلٲنۍ نفر اوس ییٚتٮ۪تھ، سُہ کَتہِ؟" دوٚپنَس، "آ، کُس؟" دوٚپنَس، "حضرت ایوب اوس نا یِتھ کٔنۍ، بہٕ چھُس تٔمِس خاندارٮ۪نۍ۔" دوٚپنَس، "بٕے چھُس نا سُہ۔" دوٚپنَس، "ہے، ژٕ کَتہِ چھُکھ ژٕ سُہ؟" "ژٕ چھُکھ نہٕ سُہ کینٛہہ۔" دوٚپنَس، "ہے، بٕے چھُس سُہ۔ مےٚ کوٚر خۄدایَن رحم، خۄدایَن، مطلب، یہِ ہسا یہِ ژوٚلرٲے مےٚ دٲدۍ وٲدۍ تہٕ وۄنۍ چھُس بہٕ ٹھیٖک۔ تہٕ مگر مےٚ ہسا چھُ یہِ قسم کھیوٚمُت، ژےٚ دِمَے بہٕ سزا 100 کوڑِ۔" "ژےٚ دِمَے بہٕ 100 کوڑِ سزا۔" تہٕ خۄداے سٕنٛدِ طرفہٕ آیہِ أمِس بیٚیہِ آواز، دوٚپنَس، "نہ، وۄنۍ مہٕ دِ أمِس تِم 100 کوڑِ ژٕ سزا کینٛہہ، یہِ درٛایے ژےٚ واریاہ وفادار۔ تہٕ ژٕ سۄمبراو 100 تُجہِ، 100 یِم نا لورِ سۄمبراو، تَمے سۭتۍ ترٛاو ژٕ أمِس اَکھ ٹاس، لَژھُل ہیوٗ بَناو تَتھ، اَکھ ٹاس ترٛاوُس، چون قسم گژھِ پوٗرٕ۔" تہٕ دَپان، اَمہِ پَتہٕ گٔے دٔلیٖل، یہِ ہسا یہِ خۄدایَن دوٚپنَس، "وۄنۍ ہسا چھُکھ ژٕ، مان تہٕ ژٕ مےٚ واریاہ قریٖب، واریاہ نزدیٖک، ژےٚ ہسا واریاہ آزمٲیِشَن۔ تہٕ شیطانَن ہسا مٲنۍ ہار، شیطان نسا پوٗرٕے نہٕ ژےٚ کینٛہہ۔" "ژٕ ہسا چھُکھ میون بنٛدٕ۔" اَمہِ پَتہٕ دیُتنَس بیٚیہِ، مطلب، یہِ ہسا یہِ سۄنہٕ کانہٕ، رۄپہٕ کانہٕ درٛایَس، یہِ ہسا یہِ کھیت آیہِ بَرنہٕ، واریاہ چیٖزَن گوٚو یہِ بیٚیہِ گُزار۔ تہٕ اَمہِ پَتہٕ گٔے أمِس دٔلیٖل، أمِس زاے پَتہٕ بیٚیہِ 13 بَچہِ کِنہٕ 14 بَچہِ زاے أمِس اَمہِ پَتہٕ۔ اَمہِ پَتہٕ بیٚیہِ زاس، 13 کِنہٕ 14 بَچہِ زاس۔ اوس یہِ پَتہٕ بیٚیہِ کَران تِتھَے کٔنٮ۪تھ خۄدایہِ سٕنٛز عبادت، لُکَن کَران یہِ ہسا یہِ ہیٚلٕپ کَران، تِمَن مدد کَران۔ تہٕ پتہٕ گُزریو یہِ 140 وٲنٛسہِ۔ 140 ٲسٕس پتہٕ وٲنٛس۔ پتہٕ اوس أمۍ سٕنٛدۍ ذُریات زور۔ صٲبِر یُس چھُ، صبر چھُ، خۄدایَس چھُ واریاہ پسنٛد۔ تہٕ بیٚیہِ چھُ کران یہِ سُے نفر زیادٕ برداش، یُس خۄدایَس قریٖب آسہِ، یُس خۄدایَس نزدیٖک آسہِ۔ یُس خۄدایَس نِش دوٗر آسہِ، سُہ کرِ نہٕ صبر۔ سُہ کرِ نہٕ کُنہِ تہِ۔ وۄنۍ وٕچھو، اگر صبر چھُ، صبر کۭتٮ۪ن چیٖزن منٛز چھُ أمِس کرُن؟ گۄڈٕنٮ۪تھ چھِ أمِس کَتھ وَنان پیٖر، چھُنہ یہِ نعمہٕ صٲبُن یِہوٚے بٲتھ، صبرٕچ شربت کۭژاہ جان، دمہٕ دمہٕ گژھمو دِلو جان، چونیامہٕ شربتہِ انار، یعنی کہِ پَنُن خوٗن چھِ۔ بوٗزتہٕ، یَتھ چھِ کَرٕنۍ صبر۔ یا بیٚیِس جایہِ ووٚنمُت کینٛہہ، صبرٕ کے چونٛچہِ سۭتۍ کھلن دیونس، مےٚ چھِ تھوٚونم افسوس مٮ۪وَے۔ یی مےٚ لوٚبُم تی یارٕ لووُم، مےٚ چھِ تھوٚونم افسوس مٮ۪وَے۔ یا چھِ دَپان، یہِ ہسا یہِ، یُس یہِ کَتھ چھِ آسان، شے چھِ آسان، یہِ چھُ بَتہٕ رَنُن دیگہِ منٛز۔ اَتھ چھُ صبر کَرُن۔ یہِ کھالو نہٕ یورٕ تہٕ اورٕ والو دٔستی۔ اَتھ چھِ وارٕ وارٕ، وارٕ وارٕ کھلنہِ ہٕنٛدۍ دیُن۔ یہِ چھُ گژھان تیار اَصٕل پٲٹھۍ۔ ییٚلہِ اَتھ دَم دِمو، ییٚلہِ اَتھ صبر کَرو، تیٚلہِ چھُ گژھان تیار۔ وۄنۍ وٕچھو أسۍ باقین فیٖلڈَن منٛز تہِ چھُ أمِس گژھان واریاہ، مطلب، صبر پٮ۪وان کَرُن۔ اگر أمِس کانٛہہ چپاتھ یورٕ ترٛایہِ، أمِس چھَنہٕ ترٛاوٕنۍ۔ وُہ وُہ کَرٮ۪س کانٛہہ، أمِس چھَنہٕ یورٕ کَرنی۔ صحیح۔ وۄنۍ اگر أمۍ صبر کوٚر نہٕ، تیٚلہِ وَسان أمِس پٲزار، گَرِ تہِ تہٕ پَرِ تہِ۔ بیٚیہِ گژھِ پَتھ، بیٚیہِ پَکہِ نہٕ برٛونٛٹھ تہِ پَکہِ نہٕ کینٛہہ۔ مطلب، أسۍ چھِ ییٚتٮ۪تھ بِہِتھ آسان 2 گٲنٛٹَن، 3 گٲنٛٹَن۔ کۄسٕے عبادت چھِ، کۄسہٕ عمل چھِ یِژھ، یِتھ کٔنۍ یَتھ بیٚہان چھِ؟ صحیح۔ دَپان چھِ، خبر اَنہِ ما کینٛہہ۔ صحیح۔ اگر ییٖتِس کالَس أسۍ کینٛہہ تہِ کَرو نا، مطلب، کانٛہہ تہِ کٲم کَرو، أسۍ گژھو تَتھ منٛز کامیاب۔ دٔستی گژھو نا؟ بیٚیہِ چھُ۔ 3 گٲنٛٹَن، 4 گٲنٛٹَن چھِ أسۍ بیٚہان أکِس جایہِ یا بعضے راتَس تہِ بیٚہان أکسٕے کَتھِ سۭتۍ۔ تہٕ بعضے نہٕ تَمہِ پٮ۪ٹھ تہِ یِوان کِہیٖنۍ، کِہیٖنۍ نہٕ یِوان۔ مگر توتہِ چھُ یہِ عاشق أتھی بیٚیہِ گژھان۔ تہٕ یہِ کیُتھ مان تہٕ ژٕ اَتھ، یہِ چھِ اَمِچ لَگَن، یہِ کۭژاہ کٔشِش چھِ اَتھ۔ نہ، یہِ چھُ دَپان، نہ، بہٕ روزٕ أتھی، بہٕ روزٕ أتھی۔ تی اوس مےٚ ووٚنمُت، رٲژَن پیار تو بَرتَلو۔ ژٕ پیار بَرتَل رٲژَن، دروازٕ کھولُن یا نہٕ کھولُن، سۄ چھِ تِہِنٛز کٲم۔ چٲنۍ کٲم چھِ دروازَس نِش واتُن، اَتہِ بِہُن۔ چھُ صبرٕے یہِ تہِ، چھُنہ؟ یہِ تہِ چھُ، صحیح، صبرٕے۔ صحیح۔ یِم کیٛاہ، یِم کَمہٕ وَتہٕ چھِ، یِمَے وَتہٕ اوس وَنان حضرت علی تِمَن لُکَن، دَپان اوسُکھ، "تُہۍ یِیِو مےٚ نِش، بہٕ کَرو تۄہہِ نفوٗس پاک، بہٕ بَناوو تُہۍ شیٖپ، پاک کَرو، موسم بَناوو۔" بہٕ وَنہٕ، مےٚ چھو، مطلب، زٔمیٖنو وَتو کھۄتہٕ چھو مےٚ آسمان ہٕنٛز وَتہٕ زیادٕ پَتہ۔ بہٕ وَنو تہِ تِمَن وَتَن ہٕنٛز پَے، تَپٲری چھُو خۄدا، یِیو تۄہہِ تَپٲری اَتھِ، تَپٲری لٔبوُن تُہۍ خۄدا۔ مگر تِم کیٛاہ ٲسۍ تٔمِس وَنان؟ دَپان ٲسِن، یہِ ہسا یہِ مَس وال کٔژ چھِ، یَتھ اَتھَس منٛز کیٛاہ چھِ؟ تِمو کوٚر سُہ پریشانٕے۔ مگر تٔمۍ کوٚر، یعنی کہِ غٲرت چھُ کوٚرمُت تٔمی یوت۔ گۄڈٕنیتھٕے چھُ، گۄڈٕنیُک یار حضرت صدیق اکبر، گوٚو پوٚز وَنُن۔ اَمہِ پَتہٕ گوٚو حضرت عمر فاروق، عدل کَرُن، اِنصاف کَرُن۔ اَمہِ پَتہٕ گوٚو حضرت عثمان غنی، یہِ ہسا یہِ حیا کَرُن، حق ناحق پہچانُن۔ اَمہِ پَتہٕ گوٚو، یہِ ہسا یہِ، حضرت علی، سُہ گوٚو غٲرت۔ غٲرتھٕے گوٚو نا صبر۔ غٲرتھٕے گوٚو صبر۔ وۄنۍ اگر نَے ہُم تٔلِم ترٛےٚ چیٖز تہِ آسنَس، سُہ آسٮ۪س، سُہ تہِ لَگہِ نہٕ کُنے۔ یِم گژھن أمِس آسٕنۍ ژۄشوَے چیٖز۔ تَوَے چھِ وَنان، دَپان، یِم چھِ آسان أمِس طٲلبَس سۭتۍ سۭتۍ، یِم ژور یار۔ ژور یار چھِ یِمَے وَنان، مطلب، ییٚمِس یِم ژور یار آسَن، سُے واتہِ نبی سٕنٛدِس دربارَس منٛز۔ ییٚمِس نہٕ یِم صِفتہِ چار یار آسَن، سُہ کوٚت واتہِ تہٕ سُہ کیٛاہ کَرِ؟ ستھ جامہٕ رٕتۍ چھی ژےٚ نٲلۍ، یُتھُن نہٕ آسہٕ قوبٲلۍ۔ یِم چھِ مےٚ ستھ جامہٕ تِتھۍ رٕتۍ، اگر تَگٮ۪س نا، یِمو جامو سۭتۍ ہیٚکہِ یہِ تہِ حٲصِل کٔرِتھ، یہِ خۄداے سُنٛد اصلی، مطلب، مقصد تہٕ مُدعا اوس آدم بناونُک۔ ییٚمہِ وِزِ ووٚنُن، یِمن بناوَن بہٕ، ییٚمہِ زٔمیٖن ہُنٛد خلیفہٕ بناوَن بہٕ یہِ۔ تہٕ ملکن گوٚو سُہ ناگوار۔ تِمن گوٚو نہٕ سُہ پسنٛد کینٛہہ۔ یَتھ منٛز، سٲنِس یَتھ صوٗفی ازمس منٛز، یہِ ہسا یہِ میٖکٲیِل، میٖکٲیِل چھُ سِر اَنَن وول، سِر باوَن وول۔ اِسرٲفِل، اِسرٲفِل چھُ تَتھ واتَن وول، تَتھ، یہِ ہسا یہِ، کینٛہہ گوٗج کَڑَن وول، تَمہِ منٛز کینٛہہ حل کَڑَن وول۔ پَتہٕ چھُ عزرٲیِل، عزرٲیِل چھُ، مطلب، سٲرسٕے ہر کُنہِ جایہِ واتان۔ تہٕ جبرٲیِل گوٚو خبر اَنَن وول۔ خبر اَنَن وول۔ یِم چھِ آدمہٕ سٕنٛدِ خٲطرٕ ژۄشوَے ملکن۔ ژۄن ملٲیکن چھِ، یِمن چھِ پانَس انڈر واریاہ ملٲیکن۔ تہٕ مگر بٔڑۍ ژور چھِ یِمَے۔ تہٕ وۄنۍ چھُنہٕ اَتھ منٛز شیطان یِوان کِہیٖنۍ۔ مگر شیطان چھُ یِمن ہیوٚر بِہِتھ۔ مطلب، أسۍ زَن چھِ، مطلب، کَتھ کَرٕنۍ۔ کَتھ کَرو نہٕ أسۍ تیٚلے، ییٚلہِ اَسہِ شیطان قابوٗ آسہِ، نفسِ اَمار قابوٗ آسہِ۔ اگر مےٚ نفسِ اَمار قابوٗ اوس نہٕ، بہٕ کَرٕ پنٛنہِ غرضہٕ کَتھ۔ کَرٕ نا؟ صحیح۔ ییٚمہِ وِزِ مےٚ شیطان مطلبن غٲلب اوس گوٚمُت، أمۍ اوس مےٚ پٮ۪ٹھ راج کوٚرمُت، بہٕ کرٕ نا عدلہٕ انصافس تہِ فرق؟ کرٕ نا فرق؟ بے شک۔ بہٕ وٕچھٕ مےٚ کپٲرۍ چھُ فٲیدٕ، میٲنِس گرس کپٲرۍ چھُ فٲیدٕ، بیٚیِس واتناوُن نۄقصانٕے۔ بے شک۔ گژھِ نہٕ عدلہٕ انصاف تہِ کِہیٖنۍ۔ امہِ پتہٕ چھُ حضرت عزرٲیِل، چشمہٕ ٲسۍتن، بہٕ کرٕ یِمو چشمو سۭتۍ سۄ کٲم یۄس مان ژٕ بیٚیِس خٲطرٕ صحیح آسہِ نہٕ کینٛہہ، پننہِ خٲطرٕ آسہِ صحیح۔ یا مطلبن، یہِ ہسا یہِ دُنیہکٮ۪ن نظرن منٛز آسہِ غلط سُہ۔ دُنیہکٮ۪ن نظرن منٛز آسہِ غلط، بہٕ آسہٕ دِوان تتھ کٔرِتھ صحیح۔ یا مطلبن یِتھے کٔنۍ چھِ کَن، بہٕ آسہٕ تہِ بوزان یِمو سۭتۍ یہِ نہٕ حق تہٕ مطلبن جٲیز چھُ کینٛہہ۔ عٲبت غٲبت، عٲبت غٲبتھٕے تٔمۍ سٕے ووٚنُکھ وول، ووٚنُکھ نہٕ؟ دوٚپُکھ تُہۍ چھِو کھٮ۪وان، یہِ ہسا یہِ موٗدمٕتِس بٲے سُنٛد ماز چھِو کھٮ۪وان۔ یُس عٲبت غٲبت کرِ نا، یہِ چھِ دَپان، کن چھِنہ اَمے سۭتۍ أسۍ بوزان، کران چھِنہ اَمے سۭتۍ۔ اچھا۔ تہٕ ییٚمِس نہٕ یِم شیطان ییٚلہِ نہٕ کنٹرول آسہِ، تیٚلہِ چھِ گژھان مطلبن منٛدچھاونہٕ یِوان، اَپُز وَنان، وعدس پٮ۪ٹھ نہٕ روزان، کَتھِ سۭتۍ نہٕ روزان۔ أمِس چھُ گژھان نفسِ اَمار مطلبن تِتھ کٔنۍ نٲلۍ، أمِس چھُنہٕ سوٚن تہٕ وَگُن یِوان اَتھے۔ تہٕ یہِ چھُ ہر وِزِ آسان پننُے مطلب سونٛچان، پننُے مقصد سونٛچان۔ بیٚیہِ سُنٛد چھُنہٕ أمِس یِوان بوزنہٕ کِہیٖنۍ۔ بیٚیہِ سٕنٛدۍ عٲب چھُ اُچھالان، پنٕنۍ عٲب چھُ تھاوان پتھ کُن۔ سُہ چھُنہٕ وٕچھان کیلس تہٕ کالس، سُہ چھُ وٕچھان دِل کِس حالس۔ تسُنٛد یاد کر زٮ۪وِ تالس، ادٕ یِیہِ راز ہُنٛد زالس منٛز۔ دِلچہِ رایہِ کھسان وسان چھِ، تٔمِس چھِ یِمن پٮ۪ٹھ نظر۔ تہٕ مےٚ کیٛاہ کَرِ مطلب، بہٕ چھُس پَنٕنۍ عٲب ژےٚ نِش ژوٗرِ تھاوان، چٲنۍ عٲب چھُس اُچھالان۔ مےٚ چھُ پانسٕے نِش سُہ، پننی آتما ہیٚکہِ مےٚ گۄڈٕنٮ۪تھٕے، مطلب یُس مےٚ أنٛدروٗن چھُ، پَنُن آسُن چھُ، سُے چھُ مےٚ گۄڈٕ وَنان تہٕ اَپُز چھُکھ وَنان، ترٛٹھا چھُکھ وَنان۔ صحیح۔ نفر 50 منٛز بہٕ کانٛہہ کَتھ آسان وَنان، أنٛدرٕ چھُ مےٚ پَنٕنۍ انتر آتما وَنان، ما وَن اَپُز، ما وَن ترٛٹھ۔ چھُنا آسان وَنان؟ تٔمِس چھُس بہٕ ہٮ۪کان جواب دِتھ کینٛہہ؟ نہ۔ تہٕ خۄدایَس کَتہِ دِمہٕ؟ بہٕ چھُس نہٕ پنٛنِس آتمَس دِوان۔ یِتھَے کٔنۍ چھُ ییٚمہِ وِزِ أمِس یِم کنٹرولَس منٛز گژھن، نَس، أچھ، کَن، ٲس، قدم، اَتھٕ، تہٕ تیٚلہِ چھُ یہِ صٲبِر بَنان۔ بے شک۔ تہٕ نفس، مطلب یٔڈ، یٔڈ تہِ چھِ نفسٕے اَکہِ قٕسمٕچ۔ مطلب ییٚلہِ عادت آسہِ نا بیہوٗدٕ کھٮ۪نَس، أسۍ آسو زندگی کران بسر کھٮ۪نہٕ باپتھ، نہ کہِ کھٮ۪ن آسو أسۍ زندگی زِندٕ روزنہٕ باپتھ کران استعمال۔ اکثر چھِ أسۍ کران زندگی کھٮ۪نہٕ باپتھ استعمال۔ یعنی کہِ أسۍ چھِ زِندٕ کھٮ۪نہٕ باپتھ، زنانہِ باپتھ، بچن باپتھ، مکانہٕ باپتھ، عٲشن باپتھ، آرام باپتھ چھِ أسۍ زندگی بسر کران۔ ییٚلہِ موت چھُ یِوان کٲنٛسہِ، سُہ چھُ سونٛچان، بچس روٗزٕم نوکری کرنَے، أمِس گٔژھٕم گۄڈٕ نوکری بنٕنۍ، اَتی گوٚژھُم مرُن، چھُنا آسان گرِکٮ۪ن ونان سُہ؟ یا مکانہٕ چھُ بناوُن، زٔمیٖن چھُ، گۄڈٕ کرٕ ہا بہٕ یہِ کامہِ خۄدایا، پتہٕ نیٖزٮ۪م مےٚ۔ پتہٕ اگر نِکھ تہِ، پتہٕ چھُ سہلٕے۔ خۄدایا، گۄڈٕ گوٚژھ مےٚ خانٛدر گژھُن، انہور اگر آسہِ۔ خانٛدر کٔرِتھ نیٖزٮ۪م۔ خۄدایا، مےٚ گوٚژھ گۄڈٕ شہرت گژھٕنۍ۔ خۄدایا، مےٚ گوٚژھ گۄڈٕ ہُم چیٖز حٲصِل گژھٕنۍ، یِم چیٖز حٲصِل گژھٕنۍ، پتہٕ نیٖزٮ۪م۔ کانٛہہ چھا یہِ ونان، خۄدایا، مےٚ ہاو پنُن دیٖدار گۄڈٕ، مےٚ کر پننِس مِشنس منٛز کامیاب؟ نہ۔ مےٚ دِ ژٕ پنُن جلوٕ۔ کانٛہہ چھا یہِ ونان؟ نہ۔ کٕہٕنۍ چھُنہٕ ونان۔ مگر عٲرفس چھِ یِہوٚے کٔشِش آسان۔ عٲرفس چھِ آسان یِہوٚے تلاش۔ عٲرفٕے یوت چھُ سُہ نفر، یُس خۄدایَس چھُ آسان وَنان، خۄدایا، تیٖتِس کالَس نیٖزٮ۪م نہٕ، ییٖتِس کالَس نہٕ ژٕ پَنُن جلوٕ ہاوَکھ، ییٖتِس کالَس نہٕ مےٚ پَنُن آسُن ہاوَکھ، تیٖتِس کالَس نیٖزٮ۪م مےٚ کینٛہہ۔ زیادٕ پَہَن تہِ چھِ آسان أتھۍ لُکھ۔ عشقَس چھِ تیٖژ مستی، تیٖژ مطلب لگن، تیٖژ کٔشِش چھِ اَتھ۔ سٲنِس حضرتَس ووٚنُکھ، ابو طالبَس نِش آے، ییٚمہِ وِزِ نا تٔمۍ یِمَن پۄتلٮ۪ن خلاف کوٚر، تہٕ ابو طٲلبَس نِش گٔژھن یِم پیٚتٕر بیٚیہِ تہِ کینٛہہ سردار وردار، دوٚپُس، ہے، یہِ چھُ چون محمد، یہِ چھُ سانٮ۪ن پۄتلٮ۪ن کران یہِ اِنکار۔ تہٕ أمِس دَپ، یہِ مہٕ کر، باز یہِ، یہِ ژٕ کران چھُکھ، ژٕ چھُکھ یہِ گۄپھِ غارن منٛز اَژان، یہِ کر باز یہِ۔ تہٕ دوٚپنَس، اَدٕ بہٕ وَنَس۔ یہِ گوٚو أمۍ پنٛنِس بابتھرَس۔ تہٕ دوٚپنَس، ہے، یِم چھِ ژےٚ سٲری سردار وردار، پیٚتٕر ویٚتٕر گٔمٕتۍ، یہِ ہسا یہِ خلاف۔ چھِ وَنان، ژٕ کیٛاہ چھُکھ یہِ کران؟ ژٕ یہِ اورٕ باز واپس، یہِ مہٕ کر۔ أسۍ ہا دِموے ژےٚ کعبٕچ کُنٛزٕے، کَروے ژیٚے حوالہٕ، ژٕے تھاووتھ أسۍ سردارا۔ تٔمۍ ووٚنُکھ، دوٚپنَکھ، اگر تُہۍ مےٚ سۄنہٕ سٕنٛدۍ پہاڑ تہِ تھٲیِو نا اَتھَس کیٚتھ یِتھ کٔنۍ، یوکُن بہٕ گوٚمُت چھُس، تورٕ پھیرٕ نہٕ بہٕ پوٚت کینٛہہ۔ بوٗزتھٕ؟ تُہۍ کٔرِو کیٛاہ چھُو کَرُن۔ مےٚ چھَنہٕ اَمہِ کھۄتہٕ بٔڑ دولتھا کانٛہہ۔ پَتہٕ کوٚر تٔمِس تِمو کٲم، ژھُنُکھ سُہ پَتہٕ تَتہِ کٔڑِتھٕے۔ تہٕ تِمَن ٲس وۄنۍ اَمہِ سۭتۍ بَچَن پۄتٕلۍ وۄتٕلۍ بَچَن، مگر تِم بَچے نہٕ توتہِ۔ اَتہِ لوٚگ تہٕ پَتہٕ تَمبہٕ۔ سٲری ژٔلۍ یِم، یِم ٲسۍ حضرتَس پَنٕنۍ خاص خاص نفر ٲسۍ، تِم تہِ طٲلب وٲلب، سٲری ژٔلۍ یِم مدیٖنہٕ کُن۔ چھِ یِم مدیٖنہٕ کُن، چھِ یِوان مدیٖنہٕ، مدیٖنَس منٛز تہِ چھِ یِمَن اٹیک کَران، چھِ یِمَن تور تہِ یِوان حملَس۔ تہٕ وَنان حضرتَس یِم صحابہٕ صٲب، دوٚپَس، "ہے، ژٕ دِ ہسا اَسہِ اِجازت جنٛگَس۔" آو پَتہٕ سُہ آیہِ، "لڑو، مارو ان کو جن لوگوں نے آپ کو مارا، جن لوگوں نے آپ کو وہاں سے نکالا، ان کو وہاں سے نکالو۔" مگر کُلٮ۪ن سۭتۍ، فصلَس سۭتۍ، یہِ ہسا یہِ موزوٗرَن سۭتۍ، بَچَن سۭتۍ، عورتَن سۭتۍ کٔرۍزیو نہٕ کِہیٖنۍ۔ باقٕے اَکھ لَڑو۔ اَکھ گوٚو یہِ گۄڈٕنیُک، آو یہِ آیہِ۔ گٔے جنٛگ اَکھ زٕ پَتہٕ۔ اَمہِ پَتہٕ گٔے یِم یِتھۍ مجبوٗر، یہِ ہسا یہِ مکہٕ کٮ۪ن، اور چھُنہٕ وۄنۍ حج تہِ چھُنہٕ وۄنۍ لگان، یہِ اوس حج گۄڈٕ پٮ۪ٹھ لگان۔ یِم گٔے پَتہٕ مجبوٗر أمِس وَننہٕ خٲطرٕ، دوٚپُکھ، "ہے، ژٕ یہِ وۄنۍ حج کِس صوٗرتَس منٛز۔" یعنی کہِ یِم لُکھ چھِ أمِس سۭتۍ وۄنۍ واریاہ، یِم تہِ یِن حجَس، اَسہِ بَنہِ گُزارٕ، روزگار گژھِ بیٚیہِ سٹارٹ۔ آے یِم حجَس۔ تہٕ مگر وۄنۍ چھِنا یِم، وۄنۍ یِمَن یہِ خۄش کَرِ، یِم کَرَن نا تی۔ مگر ییٖتِس کالَس اوس مسجدِ اقصیٰ، یہِ ہسا یہِ، نہ یہِ قبلہٕ، ییٖتِس کالَس، 14 رٮ۪تَن۔ تہٕ وۄنۍ ییٚلہِ یِم اور وٲتۍ تہٕ گۄڈٕنِچ کٲم کیٛاہ کٔر کٲم یِمو؟ یِمو کٔرۍ یِم نیٚبٕرۍ کِنۍ پھٕٹرٲیِکھ یِم پۄتٕلۍ وۄتٕلۍ، اَندَر ژاے خاص خاص، حضرت ژاے، مطلب صحابہٕ صٲب ژاے، یِمو ژھٕنۍ اَتہِ یِم پۄتٕلۍ وۄتٕلۍ سٲری پھٕٹرٲیِتھ۔ یَتھ وَنان چھِ أسۍ دَپان، حضرت علی ہسا کھوٚت یِم جنابَن حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم شانَن پٮ۪ٹھ۔ کھوٚت تہٕ پَتہٕ وٲلِن یِمو شَلفہٕ پٮ۪ٹھ پۄتٕلۍ تہٕ پھٕٹرٲیِن۔ یہِ چھِ حقیٖقت، تِم ٲسۍ تھٔدۍ تَتھ شَلفَس۔ اچھا۔ اَتہِ ٲسۍ قۭمتی قۭمتی پۄتٕلۍ، ژھٕنِکھ وٲلِتھ۔ پَتہٕ دَپان، جنتہٕ منٛز چھِ آمٕژ کِتھ کٔنۍ سنٛگِ اَسوَدَن تہٕ لٲج قبیٖلو سردارو لٲج لَڑٲے، أسۍ نہٕ أسی تھاوو۔ پَتہٕ أنِکھ ژۄن قبیٖلَن ہِنٛدۍ ژور سردار یا کینٛہہ سردار بٔڑۍ بٔڑۍ۔ بٔرٕکھ کپر ژادرِ منٛز یہِ تہٕ جٔرٕکھ یہِ اَتھ پَتہٕ کعبَس منٛز، تھٲوٕکھ اَتھ یہِ کوٗنَس أکِس منٛز، سنٛگِ اَسوَدَن۔ تہٕ دوٚپنَکھ حضرتَن، دوٚپنَکھ، "کٔرِو سا وۄنۍ قبلہٕ چینج۔ أزکہِ پٮ۪ٹھ گوٚو نہٕ مسجدِ اقصیٰ قبلہٕ کینٛہہ، وۄنۍ گوٚو مکہٕ، خانہ کعبہ۔" گوٚو قبلہٕ چینج۔ مگر یِمَن اوسُکھ گۄڈَے ووٚنمُت، "اگر تُہۍ حج کِس صوٗرتَس منٛز تور یِیِو، مگر تَتہِ تہِ چھُو نہٕ روزُن کینٛہہ۔" تۄہہِ چھُو مدیٖنہٕ گژھُن واپس۔ ٲسۍ یِم پتہٕ مدیٖنہٕ یِوان گژھان، اَتہِ پٮ۪ٹھ 250 کِلوٗمیٖٹر ٲسۍ منٛزٕ اَتھ فرق۔ ٲسۍ یِم یِوان گژھان تہٕ اَتہِ ٲسۍ یِم پتہٕ حج کران تہٕ بیٚیہِ باقٕے کامہِ کران۔ مگر مدیٖنہٕ یُس چھُ، مدیٖنہٕ بنیو مرکز۔ عٲرفَن ہُنٛد مرکز بنیو مدیٖنٕے۔ تہٕ تَتے پٮ۪ٹھ ٲسۍ یِم پتہٕ کران یہِ پرچار ورچار، ییٚمہِ فِکرِ تُک وِکرِ تُک ٲسۍ یِم کران تَتے پٮ۪ٹھ۔ تہٕ ہُمن کٮ۪ن یِم اَتِکۍ لُکھ ٲسۍ، مکٕکۍ لُکھ، یِمن اوس یِہوے گُزارا وُزارا ضوٚرتھ، پونٛسہ وونٛسہ ضوٚرتھ۔ تہٕ اوس یِمن أتھۍ پٮ۪ٹھ گژھان یہِ گُزارٕ۔ تہٕ اور ٲسۍ لُکھ واریاہ دوٗرِ دوٗرِ پٮ۪ٹھ یِوان، تِم اَتہِ ٲسۍ مارکیٹ لگان، بازر لگان، تہٕ تِمن تہِ مطلب گژھان، شاپِنگ ٲسۍ اَتہِ کران، یہِ ہسا یہِ رِشتہٕ ٲسۍ گژھان، ہِندُستانٕکۍ ٲسۍ اور گژھان، شامٕکۍ ٲسۍ یِوان، واریاہن مُلکن ہِنٛدۍ ٲسۍ یِوان اور۔ یِتھَے کٔنۍ صبر، یہِ اگر نَے آسہِ نہ کُنہِ تہِ فیٖلڈس منٛز، مگر یَتھ فیٖلڈس منٛز گژھِ زیادَے صبر آسُن۔ گۄڈٕنٮ۪تھ چھُ أمِس مطلب خوٗن پَنُن زالُن تہٕ کار کَرٕنۍ، کَسٕب کَرٕنۍ، مطلب محنت کَرٕنۍ، پریشٲنی کۭژاہ چھِ أزکِس وقتَس منٛز، چھَنہ؟ صحیح۔ مےٚ باسان، آز برونٛٹھ 50 ؤری، 60 ؤری ٲس فقیٖری کَرٕنۍ سَہَل، آز چھِ واریاہ سَخ۔ آز چھِ مُشکِل۔ تیٚلہِ اوسُے ژےٚ یِہوٚے بَتا وَتا کھٮ۪نا وٮ۪نا، آز وٕچھ، آز کۭتیٛاہ اخراجات چھِ۔ آز چھِ واریاہ اخراجات۔ آز چھِ شیطٲنی تہِ واریاہ۔ بیٚیہِ چھُ أزیُک نفر زیادٕ آوُر۔ گۄڈنٮ۪تھ اَمہِ فونہٕ سۭتۍ۔ فونہٕ سۭتۍ، تیٚلہِ۔ فونہٕ سۭتۍ چھُ تیوٗت آوُر أزیُک نفر۔ آز چھِ وۄنۍ اَن پَڑھ تہِ۔ اگر نہٕ کِہیٖنۍ تہِ کَرِ، توتہِ چھُ سُہ وٕچھان آسان۔ یوٗٹیوٗب چھُ آسان وٕچھان، فیس بُک چھُ آسان وٕچھان، اِنسٹاگرٛام چھُ وٕچھان آسان۔ اَن پَڑھ۔ صحیح۔ اَن پَڑھ۔ اچھا، اگر یہِ مطلب راتَس دۄہَس تہِ وٕچھِ، اَتھ گژھِ نہٕ اَندا وَندا۔ وۄنۍ یُس یہِ پوٚرمُت لیوٚکھمُت چھُ آسان، سُہ چھُ بِچارٕ زیادَے آوُر۔ تٔمِس چھِ تَگان یِم چیٖز چَلاوٕنۍ، ہُہ کَرُن، چاٹ کَرُن، اورٕ یورٕ، اورٕ یورٕ۔ تہٕ ہُہ تہِ چھُ اَتھ سۭتۍ آوُر، ہُہ تہِ چھُ اَتھ سۭتۍ آوُر۔ تہٕ مگر یُس وۄنۍ یہِ ییٚمہِ وَتہِ ہُنٛد نفر چھُ، اگر یہِ روزِ اَتھ سۭتۍ، أمِس چھُ گژھان نۄقصان۔ صحیح۔ أمِس چھُ دٮ۪ماغَس منٛز یی فیٖڈ گژھان۔ تیٚلہِ ٲسۍ دَپان، دَپان اوس، "نسا روٗزِو سا دھیانَس منٛز"، یَتھ دھیان چھِ أسۍ وَنان۔ اَکثر ہسا گژھِ دھیانسٕے منٛز روزُن۔ تہٕ بے کار ٲسۍ آسان، بے روزگار ٲسۍ آسان۔ مےٚ باسان، آز مۄکلیو سُہ زمانہٕ، مۄکلیو۔ آز چھِ دھیانَس منٛز اِنسان روزان کَمٕے پَہَن۔ یعنی کہِ یہِ چھُ اَتھ مطلب حالَس منٛز کَمٕے پَہَن گژھان۔ صحیح۔ تہٕ سۄے کٔمی چھِ أزکٮ۪ن عٲرفَن چھِ۔ یا مطلب ییٚتہِ چھِ واریاہ بُزرگ وٕچھمٕتۍ، تِمن ہیوٗ کیازِ چھُنہٕ نفرہ وٕنکیٚس نیران؟ چھِنہ کَتھ یِوان؟ مطلب یہِ۔ کَتھ چھِ سۄے، سِر چھُ سُے، مگر آوریر چھُ۔ صحیح۔ یِتھ کٔنۍ تِم ٲسۍ مطلب پننہِ کَتھِ سۭتۍ آسان تہٕ تَتھ سۭتۍ محنت کران، خلوَت شایہِ بِہان، تِتھ کٔنۍ چھِنہٕ أسۍ بِہٲنی۔ صحیح۔ تہٕ کٔمی تہٕ پیٖشی گژھِ یہِ قۄدرٔتی۔ یعنی کہِ تِم اگر 5 پونٛسہٕ، 10 پونٛسہٕ ٲسۍ زِندٕ روزنہٕ باپتھ یَتھ دُنیاہَس سۭتۍ، سماجَس سۭتۍ، أسۍ چھِ 100 پونٛسہٕ، أسۍ کَر ژھٮ۪نو اَمہِ نِش؟ تِم ٲسۍ 10 پونٛسہٕ آسان، تِم ٲسۍ توتہِ ژَٹان پان۔ شیخ العالم تہِ ژوٚٹ توتہِ پان۔ صحیح۔ نہ کٔرٕن ژوٗرٕے، نہ کٔرٕن کٲمٕے کانٛہہ، نہ وَسووُن گَرَے۔ تہٕ نہ ووٚنُن ماجہِ، مطلب، سکوٗل پَرنُے، کِہیٖنۍ مونُن نہٕ، سٲرسٕے کوٚرُن لَتھ۔ یۄس تہِ، مطلب، دُنیاہَس منٛز کامہِ ضروٗری چھِ، تِم کَرِ سا نہٕ سارے۔ 30 ؤری، 30 وُہُرٕے ژاو آسا گۄپھِ منٛز، 30 کِنہٕ 32 وُہَر۔ تِم 12 ؤری دِتۍ تِم گۄپھِ منٛز، گۄپھِ منٛز۔ تَمہِ پَتہٕ تہِ درٛاو، تَمہِ پَتہٕ تہِ اوس اورٕ یورَے آسان تہٕ کٔرٕن عبادت۔ تہٕ سُہ روٗد کَٹ ییٚمہِ دُنیا نِش۔ کال ژوٚٹ تٔمۍ، سُہ ژاو حالَس منٛز۔ اَسہِ چھُنہٕ کالٕے ژھٮ۪نان۔ أسۍ اگر ییٚتٮ۪تھ چھِ آسان ووٚن دِوان، أسۍ چھِکھ آسان کالَسٕے منٛز۔ أسۍ چھِ آسان ییٚتھۍ گَرَس کیٛاہ کَرِ، پونٛسہٕ کَپٲرۍ اَنو، ہُتھ کیٛاہ کَرو، بَچَس کیٛاہ کَرٕ، کٔمِس خٔریٖدارَس کیٛاہ وَنہٕ۔ مطلب، بہٕ زَن وَنہٕ کٲنٛسہِ، مےٚ نِش چھُ سُہ سِر، یُس شیخ العالمَس نِش تہِ اوس۔ یُس نبیَن اوس سِر یارِ غارَن ووٚنمُت، سُہ سِر ہسا چھُ مےٚ نِش تہِ۔ دَپان، نہ، ژٕ کیٛازِ چھُکھ نہٕ تہِ کَران حٲصِل، یہِ تِمَن چھُ حٲصِل۔ اَتھ چھِ یِہوٚے مطلب کٔمی، بہٕ چھُس بَچَن سۭتۍ آوُر، زَنانہِ سۭتۍ آوُر، کھٮ۪نَس سۭتۍ آوُر، دُنیاہَس سۭتۍ آوُر، فضوٗل آیٹَمَن سۭتۍ آوُر۔ مےٚ چھُ پَنُن پان مایا زالَس منٛز زیادٕ کوٚرمُت بنٛد۔ یِمو اوس پوٚرمُت تَمہِ وِزِ، یِم ٲسۍ نہٕ تَتھ منٛز زیادٕ کِہیٖنۍ۔ تہٕ تَوَے اوس شیخ العالم کَران کٲم، أمِس اوس توٚرمُت فِکرِ، نہ، یۄس مےٚ مطلب عمل کٔر، گَرٕ وَرٕ ترٛووُم، کار وار ترٛووُم، بَچہِ وَچہِ ترٛٲیِم، بہٕ آوُس کامیاب۔ پَتہٕ اوس یہِ باقیَن طٲلبَن تہِ تی وَنان۔ طٲلب تہِ، أمۍ سُنٛد طٲلبَن باسو نہٕ کٲنٛسے گَرٕ۔ ساروٕے ترٛٲے گَرٕ۔ مگر أمۍ سٕنٛدۍ وٕچھتُکھ سٲری طٲلب چھِ کمال وٲلی۔ اَکھ تہِ چھُنہٕ أمِس مطلب سُہ، یُس نہٕ کمال وول چھُ اوسمُت۔ پَتہٕ کیٛاہ اوس؟ پَتہٕ اوس أمِس، مان ژٕ، ٹھیٖک پٲٹھۍ، اَصٕل پٲٹھۍ اوس پَتہٕ أمِس، یہِ ہسا یہِ، أمِس اوس مطلب مردن خٲطرٕ الگ مکان، ییٚتہِ یہِ تربیت اوس کران۔ خٲلی عرفان اوس یہِ وَنان۔ زنانن خٲطرٕ، کورٮ۪ن خٲطرٕ اوس الگ تہٕ مردن خٲطرٕ اوس الگ۔ باضٲبطہٕ اوس آسان لنگر ونگر سورُے اوس پَتہٕ۔ پَتہٕ ٲسۍ تِم باقٕے طٲلب تہِ تِمَے تِتھَے کٔنۍ پَکناوان سُہ سِلسِلہٕ۔ بیٚیہِ ٲسۍ مطلب یِمَن مٔریٖضَن، بٮ۪مارَن، مُصیٖبت زدَن، تِمَن تہِ ٲسۍ پَتہٕ ہٮ۪لٕپ کَران، تِہِنٛز کٲم تہِ ٲسۍ کَران۔ مگر یہِ دُنیاہَس روٗدۍ نہٕ لور کٕہٕنۍ روٗد نہٕ دُنیاہَس۔ یِتھَے کٔنٮ۪تھ یِم چھِ، یِم آسان، رٕتۍ اِنسان چھِ آسان، یِمَن چھِ، یِہِنٛز دولت چھُ خۄدا سُنٛد آسُن۔ یِہٕنٛز دولت چھِ سِر آسان، یِہُنٛد دولت چھِ آسان عرفان۔ یِمَن کیٛاہ کَرُن اَتھ؟ یہِ چھِ فٲنی سَراے۔ یہِ کیٛاہ چھِ، مےٚ چھِ جاے، کیٛاہ چھِ، کیٛاہ نہٕ چھِ، یہِ چھُ ییٖتِس کالَس میٛٲنۍ، ییٖتِس کالَس بہٕ زِندٕ چھُس۔ چھُنہ؟ ییٖتِس کالَس بہٕ مَرٕ یَپٲرۍ تہٕ اَتھ چھِنہٕ ناو میون تہِ۔ پَتہٕ وَنی نہٕ کانٛہہ۔ آ، وۄنۍ اگر بہٕ مشہوٗر پانہٕ آسہٕ، دَپَن یِم گٔے فلٲنۍ سٕنٛدۍ شُرۍ۔ دَپَن یِم ہسا گٔے فلٲنۍ سٕنٛدۍ شُرۍ۔ اگر مےٚ پَتہٕ نیٚچوٗ آسہِ مشہوٗر، نیٚچوٗ آسہِ مشہوٗر، پَتہٕ وٕچھَن میٛٲنۍ قبر، دَپَن یہِ چھُنہ أمۍ سُنٛد مول اَتٮ۪تھ دَفن، مول اَتٮ۪تھ دَفن۔ کانٛہہ چھُ پَتہٕ مطلب ناو بِگاڑان تہٕ کانٛہہ چھُ بَناوان۔ صحیح۔ مٲلِس ماجہِ ہُنٛد ناو روشَن کَران۔ صحیح۔ یِتھَے کٔنۍ چھُ خۄداے سُنٛد ناو تہِ کانٛہہ مطلب روشَن کَران، کانٛہہ چھُ بِگاڑان۔ صحیح۔ چھُنہ؟ آ، پوٚز۔ یُس بِگاڑان چھُ، تَمہِ سۭتۍ چھُ گژھان دُنیاہَس منٛز تفرُقہٕ، گژھان چھُ فتنہٕ، فساد۔ یِم گٔے یِمَے مطلب یِم۔ اس لیے چھُ گۄڈٕنٮ۪تھٕے صبر گژھِ کَرُن، صبرَس چھُ پھل۔ پَتہٕ چھُ حضرت علیَن ووٚنمُت واریاہ اَصٕل کَتھ، دوٚپُن، یُس یہِ صبر چھُ، یہِ ہسا چھِ سوٲرۍ اَکھ، یعنی کہِ یہِ چھُ گُر اَکھ۔ پنٛنہِ سوارِ تہِ چھُنہٕ یہِ دِوان پٮ۪نہٕ ؤسۍ کِہیٖنۍ۔ یعنی کہِ یُس صبر چھُنہ کَران، یہِ چھُ کُنہِ تہِ فیٖلڈَس منٛز کامیاب گژھان، کُنہِ تہِ فیٖلڈَس منٛز۔ صحیح۔ اِنسان چھُنہٕ فیل گژھان کِہیٖنۍ۔ یُس تٔمِس مقصد آسہِ، صبر کَرِ، یہِ گژھِ تَتھ منٛز کامیاب۔ عٲرفَس یُتھ صبر چھُ کَرُن، تیُتھ چھُنہٕ کٲنٛسہِ کَرُن۔ چھُکھ ژٕ دُکاندار، اگر نہٕ ژےٚ صبر آسی، باضے چھُنہٕ دۄن دۄہَن، ترٛٮ۪ن دۄہَن تہِ گژھِ نہٕ باضے یہِ کِہیٖنۍ، دَستلاب۔ ژےٚ چھُے صبر کَرُن۔ یِتھَے کٔنۍ چھُکھ ژٕ پانَس أنٛدرٕ، ژےٚ کھوٗلُتھ یہِ دُکان، ژےٚ چھُے صبر کَرُن۔ ژےٚ یی أنٛدرٕ کانٛہہ، اَتہِ چھُے خۄدا ژےٚ خریٖدار۔ اَتھ مالَس چھُے ژےٚ خۄدا خریٖدار۔ یَتھ تہِ چھِنہ وَنان خۄدا چھُ خریٖدار، چھِنہ وَنان؟ یِتھَے کٔنۍ چھُ یَتھ تہِ اَسہِ خۄدٕے خریٖدار۔ أسۍ چھِ سُے ژھانٛڈان۔ اَسہِ چھُ یہِ دُکان سَجومُت تٔمۍ سٕنٛدے باپَتھ۔ أسۍ چھِ ژھانٛڈان خۄدایی۔ اَسہِ گوٚژھ یُن خریٖدار اَتھ تہٕ أسۍ گژھٕ ہاو خۄش۔ اَتھ چھِ وۄنۍ صبرٕچ کٲم۔ یہِ چھِ دُکاندٲری۔ نَتہٕ چھُنہٕ، مان تہٕ ژٕ، تٔمِس ژھاے واے چھَنہٕ تٔمِس کٕہٕنۍ۔ أسۍ وَنو تٔمِس ژھاے۔ یہِ چھُ عیان بیان۔ بوٗزتھٕ؟ نوٚن۔ ٹوٹلی چھَنہٕ تٔمِس ژھاے۔ اَسے چھِ ژھاے پیٚمٕژ۔ چربی کھٔژمٕژ أچھَن۔ بیٚیہِ چھُ کَنَن تہِ کھوٚتمُت یہِ زَر پیوٚمُت۔ ییٚمہِ دُنیہٕکہِ، ییٚمہِ لوہ لنٛگرٕ سۭتۍ پیوٚمُت زَر۔ سٲنِس مَنَس تہِ گوٚمُت یہِ مٲلہٕ۔ سٲنِس دِلَس تہِ ٲنہٕ گوٚمُت، یہِ ہسا یہِ اَتھ پٮ۪ٹھٕ کھوٚتمُت یہِ زنٛگ، زنٛگار کھوٚتمُت اَتھ۔ تہٕ أتھۍ چھِ وَنان، دَپان چھِ صیقل۔ چھِنہ وَنان؟ صیقل چھُ واریاہ کوٚرمُت استعمال۔ یَتھ منٛز تہِ اوس مےٚ ووٚنمُت، طٲلبو کَرتو صیقلو، نِش پانَس گاٹَن دَرے، رٲژَن پیار برتلو۔ صیقل کَرُن، صیقل مطلب گوٚو کہِ قلٲے کَرٕنۍ، صفٲیی کَرٕنۍ۔ پنٛنِس مَنَس، پنٛنِس دِلَس صفٲیی کَرٕنۍ۔ تہٕ اگر شیٖشہٕ أسۍ وٕچھو، شیٖشہٕ چھُنہ آسان یہِ بُتھ ییٚمہِ منٛز وٕچھان چھُ۔ اگر تَتھ یہِ بُتھ مَل آسہِ، اَمہِ منٛز یی اَتھِ اَسہِ کینٛہہ؟ سون دِل چھُ مثلِ شیٖشہٕ۔ اَتھ چھِ غلاظت کھٔژمٕژ پٮ۪ٹھٕ، اَتھ چھُ مَل کھوٚتمُت پٮ۪ٹھٕ۔ یہِ چھُ صاف کَرُن۔ صاف کَمہِ سۭتۍ گژھِ؟ محنتہٕ سۭتۍ۔ زیادٕ، ساروی کھۄتہٕ زیادٕ دٲیمہٕ سۭتۍ۔ دٲیمہٕ سۭتۍ چھُ یہِ گژھان دٔستی صاف۔ ہوٗن چھُے پھُٹمُت کھۄہَس، پاک اَتہِ سپدِ پٲنی، دۄگ چھُکھ دِوان تۄہَس، تھۄکھ تھۄکھ چانہِ نادٲنی۔ دَپان اگر کرٛیٖلِس منٛز ہوٗن گژھِ، دُنیہٕکۍ قرآن پَرَن وٲلۍ تہِ اگر اَنوکھ، یہِ کرٛوٗل گژھِ ہا صاف؟ ہوٗن کھول اَسہِ، چلو کھول اَسہِ ہوٗن، مگر یہِ چھا وۄنۍ قٲبِل، مطلب أسۍ ہٮ۪کوٕ یہِ چٮ۪تھ یہِ ترٛیش؟ نہ۔ ما ہٮ۪کو چٮ۪تھ؟ دَپان اَتھ کیٛاہ چھُ وۄنۍ کَرُن؟ اَتھ چھِ سَتھ بُکہٕ کھالٕنۍ، اَتھ کرٛیٖلِس۔ سَتہِ لَٹہِ چھُ اَتھ آب توٚتَتھ تام کھالُن، یوٚتَتھ تام یہِ آسان چھُ۔ سُہ چھُ ژھٕنُن دٲرِتھ۔ سَتھ بُکہٕ چھِ کھالٕنۍ۔ سَتھ بُکہٕ گژھِ کھٲلِتھ گژھِ یہِ پاک۔ یِتھَے کٔنۍ چھِ أمِس تہِ بُکہٕ پٮ۪وان کھالٕنۍ۔ اَمہِ دٲیمہٕ سۭتۍ چھِ أمِس بُکہٕ کھَسان۔ أمِس چھُ من، یہِ چھُ یوٚتَتھ تام آسان برابر دِلَس تام، چھِ اَتھ جاے۔ ییٚتہِ پٮ۪ٹھٕ یوٚتَتھ تام چھِ أمِس جاے، من۔ تہٕ ژٕ وٕچھ پریشانہِ حال کوٗت چھُ یہِ کَران، یَپٲرۍ چھِ اَتھ۔ تَوَے چھِ کھورِ سایڈَس آسان واریاہ کینٛہہ۔ اَتھ چھِ یَپٲرۍ آسان واریاہ نزدیٖکی۔ تہٕ یہِ چھُ یِتھ کٔنۍ کھَسان۔ تہٕ اَپٲری چھُ یہِ وَسان شاہ واہ، مگر یوٚتَتھ تام چھُ، أتھۍ چھُ گوٚمُت، ہوٗن چھُ یہِ پھُٹمُت کھۄہَس۔ کھۄہ چھُ أمۍ ییٚتٮ۪تھ لَگومُت۔ یعنی کہِ ہوٗن چھُے پھُٹمُت، یعنی کہِ نفسِ اَمارُک ہوٗن چھُے ژےٚ کھۄہَس پھُٹمُت۔ تہٕ ژٕ کَتھ چھُکھ یہِ ہُہ کَران، یہِ کَران، نٮ۪مہٕ عبادت کَران، ہُہ کَران؟ ژےٚ چھے غلاظت أنٛدرٕ۔ ژےٚ کَتہِ یی اَتھِ؟ ژےٚ کَتہِ یی سۄن تہٕ وۄگُن؟ ژٕ کَڑتَن گۄڈٕ یہِ ہوٗنٕے اَمہِ منٛز نٮ۪بر۔ اگر ژٕ ہوٗن نٮ۪بر کَڑہَن، ژےٚ چھُے نہٕ تیٚلہِ ہُپٲرۍ یَپٲرۍ گژھُن کینٛہہ، ژےٚ دِیی أتھی خۄدا تیٚلہِ دیٖدار۔ بے شک۔ کیازِ ییٚلہِ أسۍ آغہٕ صٲب آسہِ یا کانٛہہ مولوی اَنُن چھُ آسان، لِوان، ڈُوان، صفٲیی کَران چھِنہ أسۍ گَرِ، پَتہٕ چھِ سجاوان، دسترخوان ترٛاوان، قٲلیٖن ترٛاوان، وۄتھرُن ترٛاوان، ہے، ییٚتٮ۪تھ چھُ آغہٕ صٲبَس بِہُن، ییٚتہِ چھُ مولوی صٲبَس بِہُن، ییٚتہِ چھُ اِمام صٲبَس بِہُن۔ کوٗتاہ چھِ أسۍ کَران اِنتظام، کۭژاہ پٲکی چھِ أسۍ تھاوان۔ ییٚتہِ وۄنۍ خۄدایَس بِہُن آسہِ، سۄ جاے کِژھ گژھِ آسٕنۍ؟ بے شک۔ سۄ جاے گژھِ نا واریاہ آسٕنۍ صاف و پاک؟ صحیح۔ تٔتھۍ چھِ وَنان، مطلب، صیقل کَرُن چھُ وَنان تٔتھۍ۔ صاف کَرُن، پَنُن دِل کَرُن صاف۔ پَتہٕ چھُ خۄداے سُنٛد نوٗر تَتھ منٛز نیران۔